Kesesa achebu liangmu sa moro songrem, genka kamri nyimo. Namkur 2026 sa are genlen hanbu Mann Ki Baat gumo. Lugal fat se yak ka gyakar liang sa mongjung seknyim sungsit nyimo. Are seknyim chongka liang sa hriemyik namtho zerthap ngunthumo. Un are January lavusa 26 ka hriemyik namtho zukshong ka saknon machibu sa seknyim la gumo. Sorong January lavusa 25 la amobu seknyim kat gumo. Sorong seknyim liang sa domkyop seknyim la gumo. Tiolsong ngu, tudu la nam 18 thagung sa domkyop sa khok thupshu. Uri thubung sa huyu sa chulom ka khok atim ka thupzong gumo. Shenla tudu la gyakar mu moro song sa tun ka chulom sa thunlut kat gumo. Arinan matba liang mu moro song nan ari zangsa khok thuppa semgo sibu aring kat la gumo. Arinan matba domkyop seknyim sunggat shu. Sulum kayunan dudu sa agek sa ago seknyim sungshu, ulum du tudu la gyakar mu yunbu song nan genlen nahan domkyop sa techet latshu, are ka liang kyung hrum sibi du la bambu song nan ago sunggat shu. Ulumat eng nonggong liang sa domkyop betleng nongshu. Un liang mu moro song nan la are zang domkyop linbu re setet sa gungchim un genlen nahan domkyop sa khok thupba setet ago ngunshu yong sa kulut la yetyak leng nongshu. Tiolsong ngu, liang ka tu sri huyun nan amin rotho ka bam nan domkyop sa tun ka yuk manambu songrem kesu lom nan tokchi un techi matshu. Sorong domkyop seknyim are ka tu sri liang sa yunbu tiolsong nam 18 thak thubu nyi huyun nan domkyop sa registration mat katshu. Kesesa achebu liang ten mu song ngu, are seknyim pong ka agyap du gomula aring pong social media ka siam mo. Sri ka putbu namkur 2016 sa saknon pong lolat bam mo. Ure zong du putbu nam sa saknon aring ka ren songrem go kam den ngan mo. Putbu nam 10 nahan yang ni namkur 2016 ka gunun sakchungbu kurtho katsa ajing mat enggem. Kurtho ure achim du gurung la liang sa cheng namphu un onglo song sa tun ka timchuk gumo. Setet moro song nan are shu tun ka gem yong sa tun ka thiak mukhen thumo. Tiolsong ngu, gu sri rotho sa aring manam uri re Start-up India sa kurtho gumo. Are kurtho sa lempun re gyakar liang sa yunbu tiolsong gem. Huyun nan comfort zone lom liang plulung innovation sa tun ka yuk ma thubu liang sa tarwut sa sengka ngunthubu nyimo. Tiolsong ngu, sorong gyakar liang ka sekdem sa afron bu genlin thamubu start-up re ecosystem ngunthubu nyimo. Are start-up re chingthu len la atim go thumo. Sorong are sector ka yuk mat bambu re kayunan nam 10 nahan chingthu ung la munyin ne. AL, space, nuclear energy, semiconductor, mobility, green hydrogen, biotechnology are bu tet ka kayunan abriang dong nan ngek ngek gong gyakar mu moro song nan re start-up ka yuk mat ambu simkhet shu. Gu kesesa are tiolsong ka kamri mat shu tu sri huyun nan uri start-up zumthubu nyi yang ni start-up jing jing sibu nyi. Tiolsong ngu, sorong Mann Ki Baat lom nan start-up sa tiol rem gu labden kat mat shu. Gyakar liang sa ajot det ka malak do bet leng non det bam mo. Gyakar liang sa alu ba gen poong liang mu song nan ngek bam mo. Are zang sa techet ka kayu gen nan gyakar mu moro song sa yugyen atim kat la nyimo. Uri yugyen re gyakar mu moro song nan kemye tong ka agyap mu doki gat shu. Along sa techet ka ngunshu, ngunon shu, ngunta linbu aring sa techet along mochom ni. Anam sa nam are ka genlen kemye tong ka agyap shuk sa dep ka doki mai gat shu. Kayu gen katap kep aring nyimo, are uri re kemye tong, kemye tong en kemye tong katap do timchuk bin gat shu. Kayunan shu do la tham glompong zuk shu uri do sa quality yang ni kemye tong rem azuk zuk sibu yuk machong sa mongmer thuleng non gat shu. Sri du la kumor tho, textiles, technology, electronic, packaging, India products sa thamglom zukto pongka top quality yangne azükbu yemtong ngun gatshu. Are ka kayunün aryumbu benchmark la zuk gatshu. Kümyü tong sa tönka shu la manlöt ngun muchukne. Gonün Lal Kila lomnün are ringpyot la madangüm. Zero defect, zero effect. Alo matlüngnün Viksit Bharat sa akor malak du nahan lungfrit lüng nongshu. Küsü sa achebu liang ten mu song ngu, kayu sa gyakar liang sa yunbu song agyap du thamgyu al chen nyimo. Kidük lomnün tholom plüshong re kayu liang sa moro songnün aryum matnün yethubu nyimo. Setetnün start up lomnün ün setetnün mimong sa lentop lianü la ure zong sa kidük sa tholom pong la matshu. Ulumdu ure zong sa tholom pong lom plüshong Uttar Pradesh lomnün kat la thumu nyimo. Liang are sa moro songnün Tamsa linbu ungkyung rem albu chülom kat bithumo. Tamsa ungkyung re, ungkyung katap mugun sa, liang ure sa moro song sa tönka thiu sa tukchum zongkat gumo. Ungkyung ure Ayodhyanün Ganga sengtet rengdabu ungkyung ure ka rengshong ka kidük ngunmo. Shumatnün gugong ure liang ka agyap mu thamshüm yelpong apyüngnün matba ungkyung ure rem aryum matnün reng muthup hamthumo. Arenün matba alun ure liang sa moro songnün ungkyung rem sötbük matlüng ungkyung sa asu wat asu suka ungkungküp pong thiangngüm. Ure huyu sa dokelötnün matba ungkyung ure rem aryum matnün rengkhütmo. Tiol song u, mongzum sa aka lialut are zong du Andhra Pradesh liang ka kat ngunthumo. Liang ure ka suryutnün liang sonnün agyap du kidük ngunthumo. Puru pong la ahir ngunnonthumo. Arenün matba liang ure sa moro songnün ure zong sa kidük ngunthumo. Liang ure ka agyap tetsöt tet su muyün ünggüm. Urenün matba liang ure sa moro songnün faji pertam sa diultsöt la madünggüm. Huyunün ungrem lojik shong sa tönka sonthubu ungkyung pong ün unglap pong losötbük ünggüm. Ösa lepka 7000 len agyap kungküp pong la thiangngüm. Ure liang ka alun ungkyung ungsa lep lep ka kungfing penzok pong la bötlüng nongmo. Along ongküp songnün liang ure ka ungfa müthet shong sa ago la liammo. Ulum ngükba liang ure sa ecosystem la sumi lotdu la lovung la thubu nyimo. Tiol song u, liang sri du gurung la ure liang sa moro song sa matlü dokelöt shinün ago ngunshu. Ure moro song thüngdu la rüm sa liu ka gek zong nyongshu. Küsü sa achebu liang ten musong u, kayu sa liang ka münlom wümpong nyenshong mithuknün mithuk nyenlüng ditbu re liang sa lungten dunggit sa apel zongkat gumo. Kayu gümbu pong ka münlom wümpong thiushu, chosa süngpong thiushu ün ösa re dudu dudu sa songyosa nangshin ka nyennün zubamshu. Along sa onglot songnün la are zang münlom wümpong nyenshu, lüngshu ngunthubu nyimo. Are sakchinnün matba albu lungten kat dünka la thubu nyi zang nyongshu. Ayunün social media ka are zang sa video pong shi thubu nyi diuk. Liang sa muduk muduk liang jung pong ka, shum pong ka, junbu song kat mat bammo. Huyunün ago anyit matlüng wüm thing, ün wümpong lokban concert len aman münyinne. Sri ka are huyunün bhajan clubbing la lingkütshu. Are sa nongtün Gen Z sa abek ka malak du mimong golut ngunlüng nondet bammo. Are shinün agyap du ago ngunshu. Sri ka bhajan pong sa agyap du taksik biammo. Küsü sa chebu liang ten musong u, surong kayu sa nambün kürtütnün sükdüm pabar du dudu sa thiaklut matlüng nondet bammo. Sükdüm sa tüngkyong tüngkyong liang pong ka, Gyakar liang sa nambün kürtüt pong agyap du ago anyit sa dep ka sungüng nondet bammo. Muduk muduk sa lungten vibrancy zukthu shong sa tün ka, Gyakarmu teyeküp tediküp, onglot songnün dodo sa tün ka agyap kidüknün ün tetsöt bi thumo. Gyakarmu moro songnün Malaysia liang ka nong bannün la ubi Gyakar sa kürtüt lungsung amo. Kayu ure thiunün süm ka ago ngunshu. Malaysia liang ka la Tamil sa 500 zen yentho pong nyiam thumo. Ure yentho ka lungruk songnün lienün aser yuk pong Tamil mu amuring lom du ngunamo. Are sa lep ka Telugu ün Punjabi amuring ka la timchuk biammo. Tiol song u, Gyakar liang ün Malaysia liang sa deptom rem azong thushong sa tün ka society achok kat sa yugyen atim nyiam thumo. Sere sa abriang re Malaysia India Heritage Society go thumo. Are achoknün Gyakarnün Malaysia liang sa abik ka deptom aryum zukshong sa tün ka liang liang ka yuk matlüng lom bammo. Pütbu lavo ka thupi kat ngun thumo, ure thupi sa abriang re iconic walk. Are thupi ka agyapshu sari diamshong sa record zuk thumo. Sere ka Malaysian Book of Records ka abriang tsütmo. Are Odisha wüm alok ün Baul musicnün moro song sa süm lunggi thumo. Süknyim kat nyet nahan UAE sa hridok Gyakar sa akur ka la dünggüm. Ren hu nen kesem den ba namkut 2026 ka Year of Family sa liu ka sungshet bu nyimo. Are sunglet sa tendok re liang ure sa mimong song sa ten ka en zachong sa ten ka arium en azek ngun ta ka yong sa linkhu nyimo. Tiol song u, zachong en mimong sa kat matlet sa shuk nyi gong sere zang du la kidek sa tholom pong ngun ketshumo. Gu nen liang kat nyet sa abriang pong aring alum thiumo, sere liang pong kare drugs, tongku, mikan en arok sa deptom nyiam bu kidek pong agyap du betleng nondet bamo. Ure zong bu kidek pong shi nen liang ure sa ren Mir Jafar nen ure zong bu ajen bu yuk pong rem lungtung shi bu lom yu kat zuk mo. Ren hu nen kyung sa jun bu nen liu nen ren gan bu moro song rem kat zuk mo. Ren hu sa ashok lom nen liang ure ka chungpun li pong ka tongku, mikan en arok el shong liot hat mo. Ure dok ye lut nen mat ba drok zong bu lom moro song nen yem tong la thup nong mo. Tiol song u, kayu sa liang ka setet achok song nen mimong sa arium lut sa yuk mat zuk leng bam nyi mo. West Bengal ka la are zang sa achok kat nyiam mo, sere ka abriang re Vivekanand Lok Shiksha Niketan. Are achok nen mithuk fli len nahan re nen do ong kup nen die nen ren gan sengtet ka diem nguk ma nam thu mo. Ubi ute katap mugun sa lupun lupun musong sa labjong la biam thu mo. Kesu sa ache bo liang ten musong u, Mann Ki Baat sa thupi are ka sethala moro song dep liang sa tarwut sa thamden sa aring pong ngun shu. Kesem ago yu shu liang sa jun bu song nen la set bek sa ten ka nyengre mat nen yuk mat zuk neng non det bam mo. Arunachal Pradesh ka la are zang aring pong sa len sut thu mo. Arunachal are zong bu liang kat gu mo sere ka liang sekdem sa gen len nahan tsetsek zok shu bu liang kat gu mo. Abi sa moro song nen Jai Hind linen kat nen kat ka semse mat shi bu timri nyiam thu mo. Itanagar sa ong song nen la are zang sa set bek sa thupi kat zuk leng yuk mat leng non det bam mo. Are jun bu song nen la 11 ashem thampong yom pengengem. Tiol song u, Penom kat Assam liang sa alum nyiam thu mo, liang are ka agyap ashem pong nen bet leng, bet leng nen mat ba ubi sa moro song nen liang ure rem set bek mat shong sa sakchin thu mo. Are zang do Bengaluru ka sofa waste sa bet let sa kidek kat la nyiam thu mo. Enen mat ba ubi sa kat nyet professional song nen ure rem set bek mat shong sa yuk la mat zuk jingeng gem. Tiol song u, Madhya Pradesh sa Panna jile Jagdish Prasad ji nen la arium bu doke let kat nyiam thu mo. Ren hu nen dudum rem penzok ka beat guard sa liuka lentop madam thumo. Ren hu nen penzok ureka mon tiam pongsa dongbril matshong yingeng nongmo. Hu nen 100 len agyap mon kung pongsa thiaklut record kat jukmo o. Rerel mon pongsa memi en thiakto en zerthap pong thupliang pong la ren hu nen lungthiakmo o. Kususa achibu liang ten musong e, gu ayum mongsa tenka aringkat nyet thamden matshibunyi mo o. Gu ari shinen agyap ago yumo. Liangmu murosong nen mongsa tenka lienen agyap nyingru biammo. Arinen matba putbu namku 2023 ka Millet Year ringpriot matmo. Sorong ari nam 3 ngununggem shenla liangmusa murosong areka agyap semthik bileng yuk mat jukbammo o. Areka RMSAR Organic Farmer Producer Company lom 900 len agyap nyot yuk matbu murosong nen yamnen yuk matbammo o. Kususa achibu liang ten musong e, Mann Ki Baat thupi areka aferkat muduk muduk thiakpe pongsa thamden matshong techet thupmo o. Are thupi ka genen lungsung shongsat techet thupmo o. Latbu February lavu ka lotdula aferkat zumshibu sa thupi kat ngunbammo. Latbu lavu ka India AI Impact Summit ngunongbammo. Are summit ka technology sa deptom nyiambu murosong yaka liang ka puong liang lom latbammo o. Latbu lavu sa Mann Ki Baat ka India AI Impact sa tenka thamden mat ka liangmu murosong sa aring pongsa thamden la matsibunyi mo o. Atet sa tenka kesem Mann Ki Baat lom mu o shukon o. Lugal mongjum seknyim sunglut gu mo o. Are sa tenka gen liangmusa murosong rem keselom agyap agyap semsenyi mo o. Tokchi.